A s' fwèce, on grand mèzeûre si dreût. In-ognê buvéve è 'ne fontinne. Li gale ås dints, arive on leû, qu'èsteût a cori l' pèrtontinne. Ti mahes mi bwèsson, afronté, dist a l'ognê l' målignante bièsse, ti sèrès pûni po t' hardièsse. Sîre, dit l'ognê, qu' vosse Måjèsté ni s' côrcêye nin conte mi si fwért, dji so bin pus bas so l'ôte bwérd, dji n' såreû don di nole façon lî avu v'nou mahî s' bwèsson. T'èl mahes, dit l' leû, fê nin tant d' contes, èt l'ôte annêye, ti m'as k'djåzé. Bah, dji n'èsteû nin å monde, dji tète èco. Adon c'èst t' fré. Dji n'a nouk. È bin, quî qui ç' seûye, c'è-st-onk di t' binde, tchin ou bèrdjî. Vos-èstez totès målès gueûyes. Dj'èl sé, sor ti dji m' vou r'vindjî. Dè côp sor lu, vola qu'i broke, èt tot l' hapant po l' pê dès rins, i lî fêt vèy avou sès brokes qu'on n' rèsconteûre nin li leû po rin.